มหาประธาน ว่าด้วยเหตุปัจจัยของปรมัตถ์นะเจ้า อันนี้คุณย่อ แล้วก็ย่อแถมกำนะ ย่อจากอภิธรรมนี่นะ เหลือคำว่าสังวิทา ปุยะปะกะนะเจ้า ไม่ใช่ สังวิทา ปุ กะยะปะนะเจ้า กำยองวันละกำนะเจ้า วันนี้ กำว่าเป่งลึ่งนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าปลอดโปร่งนะเจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ เป่งลึ่ง เป่งลึ่ง หรือว่าแจ้งนะเนาะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุลุงเจ้า แม่จันทิพย์ เกตการาม มาแล้ว เจ้า วันนี้ฝนตกกะเจ้า ถ้ามีฟ้ามีฝนเนี่ยก็เดินแจ้ง ตกเนาะ มีฝน บ้านน ี้ก็บ่ตก เออ มันก็เปิ้นว่าระหว่าง 13 ถึง 15 นะ วันศีลหน้าเนี่ย อ๋อ 13 15 จะตกเลยอะ พยากรณ์อะ อ๋อ แม่จันทิพย์ฟังเจ้าล่ะ ห าหนัก ๆ ฮะ ฮ้อนเหลือเกิน เออ มันฮ้อนนะ ฮ้อน จะไปฮ้อนใจก็แล้วกัน เออ ใจเย็นๆ เข้าไว ้ ใจเย็นๆ ไว้เนาะ เจ้า ฟังเจ้าแล้วเนาะ ตื่นมาได้ยินเพลงอยู่กะ ฟ ังเจ้า เราฟังแต่เพลง เปิดเพลงก็เจ้า โอ้ ดีแล้วกะ ดีแล้ว ผูกแถมเนาะ ฟังแถม เจ้า ขอบคุณแม่จันทิพย์เนอะ เป็นกำลังใจให้ โอ้ เจ้า สาธุนะ ไหว้ สาเจ้า ฝากไหว้สาบารมีธรรมหลวงปอด้วยเนอะ เจ้าวัดวัดเกตการาม เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุลุง แม่มาว แม่ปราณีมาแล้ว เจ้า ฝนก็มันตกกะทางฝน มีฮะ มี มี ต้องให้ ม ตกนะ ณีจร เจ้า ฟังเจ้าแล้วกะ ฟังเจ้าแล้วเจ้า อัน ถ้าอันตุลุงขอไปมื้อนั้นขออนุโมทนาบุญกัน อ่ะกะ ตามตุลุงขอไปเจ้า อ่ะนะกะ เจ้า ขอเจ้าภาษานะเจ้า โอ้ ขอบคุณเนอะ แม่ปราณี มณีจร จากแม่มาวขี้เหล็กฝางเนอะ แม่มาวต้นตุ่มยังไง เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุงยองน้องเบี้ยวเนอะ นักร้องน้องเบี้ยว น้องเบี้ยวฟังตุ๊ลุงตลอดทุกวันทุกวันเลยเนอะ ถ้าตุ๊ลุงออก ฟังกู้ตุ๊นกู้องค์อะเนาะ กู้ตุ๊นกู้องค์ แม่นอะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ตุ๊ลุง ไอ้อันตะกอนนี่ อันเนี้ยก็ ตุ๊ลุงดอยเปิ้นเคยอู้คาถาให้อยู่นะ ของครูบาศรีวิชัย อุทุลานั่นกะ นั่นกะ อุทุลานั่นกะ ใช่กะ เออ เออ วิธีตุ๊ลุงท่องเป็นที่เสียครับ นี่ เป็นคาถาในธรรมเหรอเนาะ ครับ ฟังคลื่น 104 นะ แต่ว่าเปิ้นถ่ายทอดวันจันทร์ 2 ทุ่ม ได้ยินนะ ตุ๊ลุงก็ได้ยินนะกะ ผมก็ฟังอยู่ ชอบฟังเปิ้นเหมือนกันนะ เชียงรายนะ เป็นกำลังใจตุ๊ลุงนะครับ โอ้ ขอบคุณน้องเบี้ยวเนอะ สาธุ น้องเบี้ยวนักร้อง อ่ะ วางสายกัน อ่ะ เจริญปอน กราบไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ ป้อน้อยบุญปันมาแล้วเฮ้ย ครับผม โอ้ ฟังเจ้าแล้วกะ ว ันนี้เป็นวันเกิดผมพอดีนะฮะ วันเกิดผมพอดีวันเนี้ย โอ้ แฮปปี้เบิร์ธเดย์กันนะ เฮ้ย หาเรื่องกินซะหน่อยกะ กินเล่นก่อนเพื่อนอะ ครบ ครบ 72 ปี วันนี้พอดีอะ โอ้ เป็นว่าอายุนักเหมือนกันนะครับ โอ้ 6 เดือนก่อนมัน 7 เดือนก่อน 72 แล้วครับ โอ้ 72 เนี่ย ตัวสัก 3 บาทนะ โอ้ ก็เป็นบุญ เป็นวาสนา เป็นกุศลเลยปะตุ๊ลุงเนาะ เออ บุญมีวาสนาคงได้กราบตุ๊ลุงสักครั้ง แม่นอะ ครับผม อ๋อ เข้าพรรษานี่คงได้ปะกันเนาะ เออ นั่นกะ เข้าพรรษานี่ ก็ ครับผม ครับผม ครับ ครับ ขอไหว้สา เป็นกำลังใจตุ๊ลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนอะ ครับผม กราบไหว้สาครับผม สาธุ สาธุ โอ้ แต่ว่านี่ก็ป้อหนานพรหมนะ ป้อหนานพรหมนี่เปิ้นเป็นป้อจานแถมตีนะ หนมเจ้าว่าพระบาทอุดมนะ สันทรายคลองน้อยเนาะ ป้อหนานพรหม จดเบอร์โทรไว้ละ เจริญปอน นมัสการเจ้า ตุ๊ลุง อ๋อ แม่ครูลาวัลย์เนาะ เจ้า ขอตุ๊ลุงจงมีใจที่กล้าแกร่ง สุขภาพแข็งแรงดังหินผา เป็นมิ่งขวัญป้อออกแม่ออกศรัทธา มอบฉายาเสียงทอง ตุ๊ลุงยองเฮาเนอะ เออ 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 อัน ฟังตุ๊ลุงตลอดเนอะ กุศลกุองค์ โอ้ แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นติดเจ้า ทิพย์พฤกษ์นะ เจ้า เพิ่นก็ โอ้ บารมีธรรมของตุ๊ลุง ฟังจัดหลายเรื่อง เพิ่นก็ปาไปก็ได้ว่า อ๋อ ดีของเฮาอะ มันนึกซอหาง่ายนี่ ดอยน้อยเนี่ย ก่อนเฮาลุงป่าลุงแพเนี่ยขึ้นก็ไม่พอ ดอยน้อยเนี่ย ก็ไปแต๊ดนี่ได้ผิด มันผิดอ่ะไอ้น่ะ ดอยน้อย จะไปตั้งจอมต้องเฮา เดี๋ยวตั้งเป็นมอนดอย แม่นอ่ะ แม่นอ่ะ เฮาจะข้ามที่นี่เนาะ ว่าข้าวดอยหล่อนี่ก็ได้นะ ข้ามห้วยทางวังกูก็ได้ มันตึงหันดอยโจโอ ไม่ดอยลูกเดียว ดอยแก่นเดียวน่ะ จะได้ก็โทรเข้าไปก่อนเนาะ อากะ อากะ เต็กมือถือมาเถอะ เจ้า ช่วงนี้นี่ถึงได้ไปไหนหรอ เฝ้าพระเจ้า เฝ้าวัด เจ้า มีตกเหรอแม่ ฝนก็ตก มันมืดไปมันได้ มันมีกระห้อนนะกะ ลุงก็ใจดี เททำมูลว่ะ อาจารย์พรเพชรมันว่า เออ ก็อัน เจ้าขยำไฟไปหน่อยเด้อ มันยาวเนาะ โอ้ วันนี้ก็เต็มใจ ได้ไหว้พระเนาะ อ๋อ ได้ฟังตัวอันสืบชะตา ได้รู้ประวัติของครูบาเจ้าศรีวิชัย ครูบาศีลธรรม เออ แม่นเนาะ วันนี้เต็มอกเต็มใจนะ วันเกิดเพิ่นเนาะ หลายเรื่องหลายราว ได้สาระธรรมครบทุกรส โอ้ พระครูทวีก็ฟังด้วยกันเนาะ ฟังไปให้ อ๋อ ที่คุยกันมา เออ เดี๋ยว อนุโมทนาเนอะ โอ้ ขอบคุณ เจ้า แม่ครูลาวัลย์ พระครูทวี สาธุ สาธุ เมืองจีนะนี่นะ หน้าวัดเมืองจี เมืองจีหลวง เมืองจีหลวงนะ เอาเข้ามาแถม 089 955 6506 105 เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว นมัสการเจ้า ยาย พร ยายพร บ้านร้องวัวแดง สันกำแพง เจียงใหม่ ซอสมบูรณ์เหรอ โอ้ย ทั้งประเทศเป็นม่วนเนาะ ทำสาระกาลีวิจารณ์สูตร น่าจะ ทั้งเป็นเยอะอะ ดีกะ รับด้วยพองกา แล้วก็ ฟังเก่งเด้อ เจ้าเดียวเนี่ย เออ อากะ อากะ ฟังไป อากะ ฝนตกเหรอ ขึ้นแล้ว ตก มัน หน่อย โอ้ ดีกะ ยินมาโล ตก ว่าก็ตอนสวดมนต์เนี่ยก็ตกมากำก่อน 6 โมงหน่อยนะ แดดก็แดดได้ละ ฝนตกว่ะ เสียดายมันเอามืนบะกำเดียวก็แต่แดดได้ว่ะ แดดมันก็ตกหน่อยหน่อยเดียว ดีกะ วันนี้หมู่ไหนเนี่ยเปิ้นระวัง 13 ถึง 15 นะ พยากรณ์น่ะ น่าจะ มันจะ คือแล้วนี่มันตกเท่าเธอแล้วกันนะ เออ เดี๋ยวนี้ ขอบคุณยายพรนักๆ เด้อ เจ้า โอ้ ไข่หันแต่เนยยายพรวิโรจน์จะฮือไว้น่ะ สักวันก่อน สักวันก่อน จะไปแอ่วหาก่อน เจริญปอน ไหว้สาเจ้า โอ้ อันนี้ปุ้นก้า ห้วยโมงกะ เจ้า ห้วยโมง แม่อำพร เจ้า ฟังเจ้าละกะ แม่อำพรน่ะ ห้วยโมงอ่ะ โอ้ ตื่นตั้งแต่ตี 1 อ่ะ ดีกะ ปันทิเนาะ ฟังปุตตนผู้องค์อ่ะ ฟัง เออ อ่ะกะ โอ้ คือละสำมนต์นะ ปุตโตมาเตมา เอาพยามาโซกัน ภูมิธรรม ภูมิฮู้ทุกมนต์ คือละโหกะทิเนาะ พระครูสถิต พระครูกัลยาณปราโมทย์ ท่านพระครูวิภาสวรคุณ ทุกวันพุธเนี่ยฟัง ฟังปุตตนผู้องค์ก็ได้นอนมาแล้ว เห็นติดมานะ ตุ๊ลุงก็เหมือนเปิ้นน่ะ กันตื่นมาก็เปรียบว่ามืนตามาอยู่อัน มันบังคับอ่ะ นี่ก็จางเอาที่มันรับนะ เออ ก็ฟังท่าน โอ้ ท่านจะบรรยายกับมนต์ทุกเรื่องอ่ะ ดีกะ เออ จ้ะ พวกนี้ก็จะติดตามตุ้ย ปะอัน ว่าไปปะเวง เอ้ย เวียงยองนะ เออ เวงก็ไป อันแต่บันจะช่อนน่ะ มันไปบันจะช่อน บันอันเนี้ย แล้วมันทำบุญเดียวกันน่ะเนาะ แล้วก็ น้องจะมาตายอ่ะ โอ้ ดี ว่า อ๋อ ไป ตาย จะช่อน โอ้ ทำบุญกับเปิ้นนี่กะ เออ เปิ้นยังเสียได้ตายว่า น้องแม่อำพรน่ะ อัน มันลูก เป็นลูกของลุงเนาะ อ๋อ ลูกของลุงอะ มันเป็นยังไง มันตายอยู่ มันเป็นยังไง เดี๋ยวมันคิดออก มันจะฮือก็มันหายใจนะ เอ้า ไปตายตายยา คุณตายยาก็ออกมา เปิ้นเสี้ยงบุญตะอ่านอ่ะเนอะ มันเป็นหยังอ่ะ ทำบุญไปหาเปิ้นเอาเนอะ แม่อำพรเนอะ หลวงพ่อใจ จะไปกึ๊ดนัก ของลุงเนาะ จะไปไห้ เออ ดักเอ๋ มันเป็นอันนี้จัง เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา ที่อายเปิ้น เปิ้นบ่ดีไห้เนาะ เปิ้นบ่ดีไห้แล้ว เปิ้นนั้นเขาออนคู่จ่ายเนี่ย เขาไห้แล้ว ปิ้นน้าปิ้นน้องออกไปเนาะ โอ้ แม่นน่ะ แต่กะ บ่ดีไห้ กั้นน้ำตาไว้กะ เปิ้นที่ไห้ พ่อแม่ตายเขาติ้ง เรากั้นเจียวอยู่ในใจนี่เนาะ อย่างแม่เฮาตาย เฮาก็ไม่ไห้เหมือนกันนะ ปวดหุยเลย ไปเฮลวะนะ ปิดน่ะ เขาจอกกับที่อาย พ่อออกปากก็รอน้ำตา ไหล สอนไปในปิ้นถ่าวันไหนไปไห้ ดักเอ้ย เออ มันเป็นนั่นในจังเนี่ย มันก็ตายเหมือนกันหมดแหละเนี่ย ที่อายเปิ้น เป็นปู่จานนี่ไห้เอ้ย ตกตา โตนี่บ่ตก เมื่อเมียข้าตาย รู้ว่าเฮ้ย นี่เป็นรูปเป็นเจ้ามาไห้ เจ้า ขอบคุณแม่อำพรเนอะ สา ธุ สาธุ เออ แต่พองหลินพองมาถือสายกันนี่ลุงนะ สายที่เก้า เจริญปอน โอ้ มาแล้ว อุบาสก ปอบุญมี ปอบุญมี ครับ ฟังชัดเจนดีครับ ฟังทางหนึ่งสอง โอ้ เมืองกลางเนาะ ครับ ดีก็ อ๋อ ครับ บุญมี แล้วก็สายทางเด้อ โอ้ ขอบคุณนะ ปอบุญมีเนอะ เดี๋ยวกำลังสายทาง สาธุ สาธุ ครับ ไปตามปุณโด ตามเมืองฝาง ปอเล่งนันลงเขารู้ ปอหลวงสีมาเขา โทรเข้ามาเนี่ย ปอหลวงสีมาเนี่ย เจริญปอน ตุปีจันน้อยด้วย ฮัลโหล ฮัลโหล เจ้า ตุ๊ลุง เออ แม่แดงอะ เจ้า แม่แดง รัตนา ดอกตะล่อมมาละ ฟังเจ้า แล้ว เจ้า แล้วมันเป็น เจ้า ฟังเป็นจ๊ะ เจ้า ฝนตกเนาะ เออ ตำบลฝนตกเหรอ ตกแต่ว่าน้อยเดียว ตอนนี้ก็ตกหน่อยเดียวเหมือนกันแหละ มันตกหลายนะ ตอนที่ท่านสวดมนต์ ก่อนสวดมนต์น่ะ ก็เย็นไปหน่อยหนึ่งเนาะ บ่ดีกะ มันก็อากาศเย็นพอแล้วเหรอ เจ้า ฟังอยู่แน่ โอ้ ขอบคุณแม่แดงนักๆ เนอะ เจ้า แม่แดง รัตนา ผูกจะเอาเปิ้นมาว่าตามกำนี่เกิน กำบะเก่า แม่แดงเปิ้นเอามาตาม เจริญปอน ไหว้สาเจ้า เด็กหญิงอ้วนมาแล้ว น้องอ้วนฟังเจ้าแล้วกะ ฟังเจ้าแล้ว ฟังเพลงแล้ว ดีกะ กิติลังกา เพลงก่อนก็ม่วนนะ ที่เราเปิดเพลงอย่างนั้น น้องอ้วนยังมาเป็นสาวนะ ชีวิตเด็กท้องนะ เต้นจะกำเวลาหมดเลยก่อน พูดก่อน น่าจะ โอ้โห เปิดเลย ก่อน วันนี้มันไปทางใดกะ ไปทางใดเตี้ย ไปบ้านโศกจ้ะ โอ้ เนี่ย ช่วยเขาซ้ำ มันงานสังคมนะนี่นะ ช่วยกันไป เนาะ เจ้า อ๋อ โศกสองโศกปะน่ะ น้องเฮียงก็มี สัตว์กำลังก็มี เขาก็ ไปอันน่ะ ไปหือเปิ้น จ้ะ ไปช่วยเปิ้นเนาะ เจ้า อ้าว ขอบคุณหลวงโอนเนอะ สันขวาง สันขวาง สาธุ สาธุ อ้าว โทรเข้ามาแถม 0899556506 เจริญปอน ครับ นมัสการท่านเจ้าอาจารย์ โอ้ หลวงพี่ หลวงพ่อมานิด เบอร์ใหม่ ดี แต่เฮาก็ว่า เอ๊ะ เบอร์นี้สำคัญจะไหน เบอร์เก่าคอยเด้อ อันเก่ามัน เอ๊ะ มันเนี่ย มัน อ๋อ อันเก่า นี่ ดีกว่า ยังก็ตาม อันใหม่ แต่ก็อันเดิม อันใหม่ หมดนี่ วันนั้นไปถามมันน่ะ ไปถามว่าเกี่ยวมันแต่ดาวเถื่อน เอา 1,200 ก็บ่รู้ ซื้อใหม่ให้มันดีเนาะ มันโหดไปอะ โอ้ย บ่ทัน เปลี่ยน เออ บ่เดี๋ยวนี้ มันว่านะ เขา อะไรมันแพง ผมก็ถามว่าอันที่มัน 1,200 นี่อันใหม่มีกับ มันบ่มีเจ้าไอ้วะ เขาก็เริ่มเปลี่ยนไป มันแตกเวียนะ ให้กลับงามนี่ เป็นหยัง เป็นหยัง บอก ปันตาย ซื้อใหม่ให้ก็ได้ อันนี้ไม่ต้องก็ได้ หลวงพ่อมานิด 3-4 ปันนี่ดีละ ถามว่า ซื้อไป เราไปนะ ก็เอาเป็นคู่กัน คู่กัน เอ็ดอัดลง ครับ เมื่อแลงเพิ่นก็มาเทศน์อยู่เนาะ เออ เมื่อแลงไม่ได้มา ตอนแลงพุ่งกะ พุ่งแลงกะ อ๋อ วันนี้วันพัด เออ วันนี้ท่านพระครู ท่านพระครูมาอยู่ บึ้ด มันจะสัมภาษณ์ท่านอาจารย์ดอกเตอร์สุจินต์น่ะ บึ้ดนะ โอ้โห แต่ก็ท่านปะละ ท่านปะละ ท่านปะละด้วย ถ้าเฮาบ่ได้ไปไหนก็อยู่วัด อย่าลืมเนอะ 20 21 นะ ไปเนอะ อันไปปั๊บนะมึง บ่ได้ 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 บ่ได้แน่ๆ 20 นี่ติดแม่ฮ่องไคล้ เออ นะ นั่นเตอะ วันที่ 20 นี่ติดงานแม่ฮ่องไคล้ ตำบลแม่โป่งเนี่ย โอ้ เสียดายแท้ โอ้ เปิดนี่ น่าจะ ก็กึ๊ดใจว่า หือนั้น ท่าน เฮาบ่ได้ไปเนอะ ท่านหลวงพ่อ ก็กึ๊ดใจว่าไปพองแล้ว เอาไปตัวยหลาย มันน่ะยืมสัก 1,000 เหมือนกัน โอ้ ใจนี่เกินร้อยอะ ลุง ยืมสตางค์สัก 1,000 ไปด้วยกันนี่ นะ เออ เขาใคร่รู้จัก เพิ่นใคร่หัน เพิ่นใคร่ไปไหว้ไปสา โอ้ เสียดายแต๊ๆ ยืมเบียร์ผมไปสักกำ เอ้ย ได้ยืมตังค์อ่ะ นั่นแหละ ก็เพิ่น เห็นยังโทรมาแล้ว ลุงอีกไปก็น้าน้อยนั่งนี่นะ เห็นดาวีนี่นะ ติดตี้ๆ เลยนะ โอ้ ทุกอันเห็น อันลุงติดกิจนิมนต์นี่เนาะ ที่อันวัดในห้องไคร้เนี่ย ตัวแทนไปเหรอ ตัวแทนมีหลายตัวเหรอ ตัวแทนมันมีสองตัว ตัวแทนไผ นึกว่าสองตัวเนาะ นึกว่าเป็นตัวใหญ่ตัวน้อย ขยมเสร็จ โอ้ย ได้ ประมาณนั้นแหละ ประมาณครูลำดวนนั่นแหละนะ เป็นพันลงทั่วไปกัน ล้างไปถ้วยวันทั้งวันเนาะ ตุ๊ลุงบอกเกิดอย่างนั้น ชีวิตอย่างตุ๊ลุงน่ะ ถ้าเพิ่นจะต้องแทนทุกอย่างนะ หากครอบครัวที่วัดเพิ่นไปที่อื่นก็ตุ๊ลุงแทนแหละ หลวงพ่อบ่อยู่ ตุ๊ลุงแทนแหละ มันหมายความว่าเปิ้นอยู่ เปิ้นแทนเฮา กันเปิ้นอยู่ เฮาแทนเปิ้นนะ มีน้ำใจให้กัน ถ้าเปิ้นบ่อยู่แล้ว เฮาต้องรับใช้ท่านนั่นโลด นั่นแหละ เขาเป็นพระลูกวัดปะเนาะ ก็อยู่ในวัดของเปิ้น โอ้ มันดูต่างอย่างผมเนี่ยนะ มียศ มีฐาน มีตำแหน่งอย่างสักอย่าง ยศถาบรรดาศักดิ์ โอ้ มีดูต่างไป ถ้าไปไหนก็ไป ก็อย่างลุง นะ ผมก็เอาอย่างตุ๊ลุงน่ะเนาะ กวาดวัดกวาดวาไป เอาอย่างนั้น นี่เนี่ยไป อ่านธรรมไป นั่นแหละ เขียนธรรมไป ฟัง เทศนาฟังเทศน์ฟังธรรมครูเจ้าอย่างเงี้ยเนาะ ดีแล้วเนาะ ครับ ครับ โอ้โห ไว้โอกาสหน้าจะได้ไปเจอกันอยู่เนอะ อ้าว ขอบคุณหลวงพ่อมานิดนักๆ เนอะ โต้ อนุโมทนา สายบุญ สาธุ ไหว้สาเนอะ ไหว้สา สาธุ สาธุ โอ้ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ เปิ้นรอมื้อนะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า โยมอยู่ตังใด อ๋อ เด็กหญิงศรีนะเจ้า เพิ่งสลับเสียเจ้า โอ้ แม่บุญศรีอะ เจ้า เพิ่งสลับปีนะเจ้า โอ้ แม่ศรี ท่านพระครูอันสืบชะตานี่เจ้า โอ้ เดี๋ยวเป็นพระครูละมูล มูลแต่ เจ้า ต้นผึ้งสารปีเนาะ กำลังใจนะเจ้าเนอะ ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่ศรีเนอะ เจ้า สาธุ แม่ศรี แม่ศรี ศรีทนได้ อ้าว ขอบคุณนะแม่ศรีเนอะ เอาเข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ 919 เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สุเกี้ยว ศิลพร ศรีเตี้ยเนอะ ได้ไหว้พระฮับปอนจากตุ๊ลุง ธรรมดาเจ้าเลยเนอะเจ้า อ๋อ เจ้า โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนอะ ตุ๊ลุงเนอะ ติดตามตลอดเลยเจ้า ตุ๊ลุง อันฮู้จักงานเจ๊นิดก็ เดี๋ยวนั้นเปิ้นอยู่ซิตี้ไปเนาะ แม่น แม่น ฮู้จัก ว่ามาเลยเจ้า อันนี้เปิ้นอยู่เป็นแม่ก้า อยู่ปุ้นตลาดต้นลำไยปุ้น เปิ้นเป็นหลานครูบา หลานครูบาสุรินทร์ เจ้า เปิ้นมาตานครูวันนั้น เปิ้นอยู่ตลาด เปิ้นเป็นแม่ก้า แล้วเปิ้นอยู่ปุ้นอะ แม่ทังอะ แม่ทัง อยู่แม่ทัง แม่ทัง แล้วก็เปิ้นไปอยู่ เปิ้นเป็นลูกหลาน ปุ้นแถม เปิ้นเป็นลูกหลานครูบาสุรินทร์นะ เปิ้นไปซื้อบ้านแปลงตี้อยู่ปุ้น ตี้อัน ปุ้นอะ หยังก็ สันทรายกันนะปุ้นนะ เจ้า ทุ่งปากเกร็ด ทุ่งปากเกร็ด เจ้า เปิ้นติดตามครูบาตลอดนะ ขอบคุณแม่สุแก้วนักๆ เนอะ เจ้า วันศีลแม่ สาธุ วันเสาร์นี่ก็ วัดหลวงสีเตี้ย มีประเพณี แต่กะ แต่กะ นะเจ้า โอ้ แต่กะสีเตี้ย เจ้า แถมกะ แถมแปดค่ำ แม่นน่ะ แม่นน่ะ เจ้า ไปกินไปตานด้วยกันเนอะ สาธุ สาธุ เจ้า เอาเข้ามาใหม่เนอะ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ รอมื้อนะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แสนพรหมมาแล้ว แม่สุทัศน์ เจ้า แล้ววันนี้บ่ได้ยินตอนเพลงออกสักคำ รับดี อ่ะ ไปปิ้นหยังก่อ รับโมน รับงาน เปิดใจ ตอนนั้น ไอ้เนี่ยก็ตอนเข้ารายการนี่ได้ยินละ อ๋อ ดีกะ ฝนตกอยู่อีก ว่าตกหน่อยนึงนะ บะบิกะเดียวก่อนจะสวดมนต์นะ ก่อน 6 โมงอะ อันนี้ก็ ฝนตก น้อยเดียว แดดออก จ้ะ มันเป็นดีกะ ก่อนโน้นแล้วใจได้ยินดีกะ โต้ ขนาดนี้เน็ตแต่กะน้ำไหลลงดอยเลาะ เน็ต ละ นี่ มันสายเดียวกันเนาะ จ้ะ ขอบคุณแม่สุทัศน์นักๆ เด้อ เจ้า ดีมูล เจ้า สาธุ แสนพรหม แสนพรหมเนาะ แสนพรหมทุ่งปีมาแล้ว อ้าว เจริญปอน แม่เพ็ญ เจ้า ว่าไปเลย เจ้า แสงไฟสว่างตา แสงธรรมะสว่างใจ สว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างใจด้วยแสงธรรมเจ้า ความเชื่อถือในเรื่องจ่ายตุ๊ลุงเด้อ โอ้ ขอบคุณแม่เพ็ญหลายๆ เน้อ ขจรพอใจเขาก็ได้ฟังอยู่เนาะ ขจรพอใจ นิกรชัยน้อยเขานะ มันจ้า เดี๋ยวนี้ไปฮอบตู้บุญ เพิ่นไปบิณฑบาตเนาะ จ้าจ้า จิตอาสา จิตอาสา สิบโจรมาดู โอ้ เพิ่นอยู่กันหลายโล จ้า สิจะปวดอกเนาะ นะครับ จ้า ขอบคุณเน้อ จ้า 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 เสร็จเด้อ แม่เพ็ญขาวเตี้ย คนสู้ชีวิตเด้อโย จากตัดอย่าง เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง มาแล้ว ดงฤาษีเนาะ ธรรมะ แม่เอื้องไพร สารากริวิจาสูตรนี่เนาะ เจ้า ได้ฟัง ได้ฟังแล้วเจ้า ได้ยินอยู่ครับ ติดตามสารากริวิจาสูตรนะ สืบชะตาด้วย สารา เจ้า สืบชะตาเหมือนกันหมดนะเนาะ เจ้า หมดอะ ฟังแล้วเจ้า เจ้า ตึงหลงตึงหลาย อนุโมทนาบุญไป เลย อนุโมทนาบุญกับตุ๊ลุงเน้อ โอ้ ดีละ ได้ทำ ได้เทศน์ธรรมให้ฟังเจ้า แม่นอะ ตื่นมาก็ ตื่นจื้นมืนตามาก็ได้ฟังเสียงพระเสียงเจ้า เสียงธรรมะ เนาะ นั่นก็เนาะ เจ้า เป็นบุญเนาะ เป็นมงคล ดีเหลือกว่า เจ้า เป็นบุญ ค้ำจุ่มค้ำแจงก็ เป็นบุญ เป็นมงคลแก่ชีวิต แม่นอะ ของเราเนาะ เออ แต่ เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ ขอบคุณเน้อ แม่เอื้องไพร ชัยยอง ตังปุ้นโนนน้ำเพิ่มผ้า แม่บุญทวีก็หายไป ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงยอง อ๋อ อันนี้แม่ปราณีเนาะ เดือนสายแรกเด้อ ติดบัดนี้ เน้อ ปราณีหว่างอะเด้อ ดีก็ แม่ปราณี ติดแจกตุ๊ลุง ต้นผึ้ง ฟังเจ้าแล้วเนาะ มุมน้ำเงินมาแล้วเน้อ แม่ปราณีแล้วมันติดแน่เนาะ ใหญ่แน่ใช่ไหม เออ แม่ปราณีอะว่า แม่ติดอะ ดีกว่า ตกใจแบบเดียวนี่ก็มันหลุด มันหลุด มันหลุด มันนิดของเขาน่ะ มันหลุดไปอ่ะ มันทำเตือน เขาก็เต็กซ้ำแหมอักอะ ซ้ำหลุดกันลุง โอ้ ขี้หลุดกัน ดีกว่า ตั้งพลังเงียบนี่เปิ้นโทรเปิ้นฟังเนี่ยมีจัดหลายเด้อ กำลังใจตุ๊ลุงเด้อ ถึงได้ 2 โมงอ่ะ พี่น้องตั้งปากล่อง ถึงได้ 2 โมง หลายปีนี่นะ พ่อหลวงอินคำเขาเนี่ย พอโทรแม่สุพรรณา แม่ครูเขา แม่มือบอกแปะ เปิ้นฟัง เป็นพี่น้องตั้งปากล่อง หลายตีหลายตา แม่มือบอกแปะ ไปตังปุนแถม ตังต้องฝายดอยแดน เนาะ เจ้า สาธุ ต้องฝายดอยแดน ตังแม่จำปีครับบุญเหรอ ตุงปู่แดงอ่ะ ปีหกตัวอ่ะ โทรมาเหรอ เจริญปอน ไหว้สาครับตุ๊ลุง อ๋อ อันนี้ไอ้โควิดเนาะ ครับ มาแล้ว ฟังคนโทรขอโมงมัน ดักฟังคนเลยนะ ฟังตุ๊ลุงมันมาติดใจ มันจะมาเอาว่าเขาเอาก็ เลยมาได้กดหกมาเลยก็คือมันเลยแป๊บเดียว มันสายมันห่างแล้วเหรอ ครับ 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 พอฟังก็โทรไปก่อนครับ เออ อย่างนั้น แต่วันนั้นเราปล่อยให้มือสมองเบาๆหน่อยเนาะ นั่นน่ะ เออ แต่กันเนาะ เอาให้มือใหม่เข้า มือที่มือมอยนะ มือมอเบาๆหน่อยเนาะ มือใหม่ มือใหม่เข้าให้พอให้นะ พอมันห่างมันบางเขาค่อยเข้าเอากัน พี่น้องตอนเราปะฟังโชเฟอร์ก็ว่าอันเนาะ ว่าจะ มันก็มือสมองใน โทรก็ถึงติด โทรก็ถึงติด แล้วก็ปล่อยให้เข้าเลยก่อน พอมันห่างมันบางก็ค่อยโทรมา เออ แม่นละ ฝนตกเนี่ยจะพ่นสารวันที่ 16 ให้มันหยุดในกลางวันเลย วันที่ 15 ถึง 15 แต่ว่าเราลงเนาะ พยากรณ์มาเตือนก็มันจะแน่ด้วย ว่าถ้าตกมันก็ตกสักกำก็มีนะ ผมได้ช่องโทรมาพ่นสาร ถ้าฝนตกยังปีแล้ว มันถึงจ่อเต็ม แต่ปีนี้ก็เล่าว่าบ่ปิวไปด้วยลมธรรมดา ยอดสั่งอยู่ปลายลำไยเว้ย มันปิวไปด้วยลมกับลมเฉยๆนี่อยู่แล้วเนี่ย ยอดสั่งอยู่ปลายลำไยพวกนั้น ไอ้โควิดอะ ครับ เออ เดี๋ยวเอาใหม่ จะปรับใหม่ละ เป็นกำลังใจให้ลุงนะครับ โอ้ ขอบคุณไอ้โควิดหนักๆเด้อ ครับ สาธุ สาธุ เกษตรกรเนอะนี่นะ เกษตรกรดีเด่น 090 เจริญปอน อ้าว ติดแล้ว ฮัลโหล เอาดังๆแหมหน่อย ไหว้สาเจ้า เออ ติดแล้ว แม่อยู่ไหนน่ะ โอ้ จะหมดเงินแรกอะ แม่อยู่ไหน ดอยสะเก็ด อ๋อ แม่บกเป็ดอ่ะ เออ เอิ้มใจกะ ดอยสะเก็ดเนาะ อ๋อ ฟังเจ้าแล้วแม่เนาะ แม่หยังเนี่ย แม่หลงหยัง แม่บัวคำเจ้า โอ้ แม่บัวคำ จื่อจัดงามเนาะ แม่บัวคำ บ้านหยังก่อ อยู่ดอยสะเก็ดเนาะ เจ้า เออ ดีแก เออ เจ้าละ ฟังเจ้าละเนาะ พูกก็ฟังกันเนอะลงเนอะ เจ้า พูกก็ฟังแถม กินข้าวหลายๆ กันเนอะ เจ้า ได้กินเนื้อถอเปอ เออ กินข้าวหนักๆ เนอะ มัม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  กินข้าวหลายๆ พูกฟังแถมเนอะลงเนอะ พูกโทรมาแถมเนอะ เอาบุญรักษาเนอะ พละกำลังแข็งแรงเนอะ แข็งแรง แข็งแรง สาธุ ขอเป็นสายสุดท้าย สายสุดท้าย เจดีย์สามยอด ไหว้สาธุ อ้าว ป้อเล้ง ป้อเล้งมาละ ป้อเล้งบุญตัน เต็งเอาแต่มันได้เจ้านั่นเนอะ พอจะหมดเวลาแต่ เป็นลูกหลานโคหอมไหมล่ะ ฟังเปิ้นก็ม่วนนะนะ ฟังเปิ้นก็ม่วนนะ ฟังเปิ้นก็ม่วนนะ ฟังแต่เช้าแล้ว เออ ดีกะ กำลังใจนะท่านเนอะ โอ้ ขอบคุณนักๆ เนอะ ไหว้สา สา ธุ สาธุ ไผมันเต้ามันเต้นก็พูกก็โทรมาแถมเนอะ ศรัทธาเนอะ ตุ๊ลุงขออนุญาตยกหูกันเนอะ มันจบเวลาตุ๊ลุงพอดี ตุ๊ลุงไข่อู้ยาวไปหน่อย ขอโทษสายหน่อยว่า สายที่หนึ่งก็แม่น้อยการนัด เป่งเรื่อง เป่งเรื่อง แปลว่า สว่างเนาะ สายที่สอง แม่จันทิพย์ เกตการราม สายที่สาม แม่ปราณี มณีจร จากแม่เมาขี้เหล็กฝาง สายที่สี่ นักร้องน้องเบี้ยว สายที่ห้า ก็ป้าน้อยบุญปันเนอ ฝาง อายุ 72 ปี สายที่หก แม่ครูลาวัน พ่อครูทวี นะ เมืองจีหลงเนอ นักปราชญ์บัณฑิต เปิ้นฟังเนอ อันนี้นะ นะ แม่ครูเพลินพิษทิพย์พฤกษ์เขานี่นะ เปิ้นฟังกัน สายที่เจ็ด ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ สายที่แปด ก็แม่อำพร ห้วยโมง บ้านธิ สายที่เก้า ก็ป้อบุญมี เมืองกาญ สายที่ 10 ก็แม่รัตนา แม่แดง ดอกตาลล่อม ดงป่าข่อยไต่ สายที่ 13 แม่อ้วน กิติลังกา สายที่ 12 หลวงพ่อมานิษ ฐาวโร สายบุญเนอ สำนักสงฆ์หอมบุญ ป่าไม้แดง ดอยสะเก็ดเนอ ไหว้สา ไหว้สานะครับ สายที่ 13 แม่สี ต้นผึ้งสารภี สีทนได้ สี สายที่ 14 นะ แม่สุกแก้ว ศรีลาพร สีเต เออ แต่กันเนาะ ศีลหน้านี่ก็วัดหลวงสีเตด้วยเนอ เปิ้นจะมีงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุนะ ครูบาเจ้าเสาคำ พระครูกัลยาณธรรมนิวิทย์ เจ้าคณะตำบล สีเต วัดหลวงสีเตเนอ ไปกินไปตานกันเนอ วัดหลวงสีเตก็ศีลหน้านี่แหละนะ ที่วัดหลวงสีเต มันพร้อมกันตึงวัดพระธาตุเจ้าดอยหล่อนี่นะ สายที่ 15 แม่สุทัศน์ ดีมูล แสนพรหม ทุ่งปี สายที่ 16 แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย และสายที่ 17 ก็แม่เอื้องไพร ชัยยอง จากดงฤาษี สายที่ 18 แม่ปราณี สุดที่นั่น จากต้นผึ้ง สายที่ 19 ไอ้โควิด ดอยหลังถ้ำ สายที่ 20 แม่บัวคำ ดอยสะเก็ดเนอ สายสุดท้าย ลูกหลานโคหอม 21 ป้อบุญตัน เจดีย์สามยอดเนอ 21 สายด้วยกัน ขอบคุณกู้เสงกู้สายเนอ ถามต้อมแต้นพูกก็โทรมาแถมใหม่ วันนี้ก็ตุ๊ลุงนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อน จัดไปนึ่งข้าววันนี้แต่แกงหน่อสุก ขอบคุณกู้เสงกู้สายเนอ อยู่ดีมีสุขเหมือนกู้กอบกู้คนเนอ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง แสดงความคิดเสนอแนะและเหตุผล เครือข่ายวิทยุชุมชนภาคเหนือ เกิดขึ้นเพื่อประชาชนชุมชนทั่วไป โยงพิจิตร พิษณุโลก พะเยา เชียงใหม่